Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu zie 12 tingkum kum 2024. Hegi mai tingchu gu kedeiringka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu kedeiringka pau railangbe tew ze, naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suage BJP, Bharatiya Janata Partyme ne Indiaram kedei lui ge CAA hingde kachibe du ze kai gu lei ze penui ne dam tua zai san tua ze bambe ze, chuna Indiaram kedei lui ge CAA hingde ze kai gai nchi gai nde lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge ze notification ze du peipat nchi gai nde lei ze sa lei. Zai aize CAA hingde kai rabe hanggene Lok Sabha Sansad penai Rajya Sabha Sansad gene du bill du zu peting ketibe gene pass zane tewpat nchi kau de lei. Zai chirun mak ze Indiaram kedei ge rezie tewbe pui Droupadi Murmu zai President pui gu sign ze du tingtie zai peting ketibe gene kai gai ndi kau de lei. Kane lei zu aize CAA hingde ze kai gai mak ze bambe chuna ne Indiaram kedei lui ge kai gai nchi gai nde lei ze kacheu de lei. Zai aize CAA hingde Indiaram kedei ge hingde kachibe hangge kai gaibe ziegene chunage mina kekieme lu gai lak ze lamui zai party kecham kechambe lu gai lakme du lamui lei ze kacheu de lei. Zai chi party kecham kechambe lu gai lakbe ge ze TMC zai ngkau kumi party ze lamui lei ze sa lei. Zai aize CAA hingde kai gaibe ziegene mina kekieme ne lu gai lakbe zane aize CAA hingde kai gai dezaine country gene chunage Pakistan kedei gene wangme, Bhutan gene wangme, Nepal gene wangme, zai Bangladesh gene wangme, aime ramme du ze Indiaram kedei ge ze citizenship ze ngau gu de lei. Zai penui du ze citizenship pei nchi gai dezaine anui Indiaram kedei ge bam kuame du ze tew keleu zai kakeleube ze pe ra hang king de lei. Chibe ziegene mina kekieme lu gai lakme du bam de lei. Zai mina kekieme ne lu neibe zane penui hela country gene zai ngkau kau country kecham kecham ge wangmei bam leu se du penui du ze Indiaram kedei gu citizenship ze ngau gu de lei. Chibe ziegene penui zane penui sui de lei. Kane leu se du chuna ne Indiaram kedei ge ze CAA hingde ze kai gai nchi gai nde lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chibe lam ge Uttar Pradesh state gu Chief Minister Yogi Adityanath ne du aibe CAA hingde chunage Indiaram kedei lui ge hingde kachibe kai gai ze bambe ze anui madau ge du ngai de lak de lei ze pa ne tweet ze du tew gai de lei ze sa lei. Zai aibe CAA lam gene chunage mina kekieme ne protest tew ra hangge du kakedame du lamui lei ze sa zai mina kekieme ne penui sui i ze bamme du mina kekieme lamui lei ze sa lei. Zai ningnui haimena Zeme mangka kangkingme leine ningnui aibe CAA hingde kaibe ze i mei siameibe ze du comment section ge comment tew ra hangge du kiam pam gai de lei. Wangka kedaibe tingkum kum 15 lungki ge Indiaram kedei ge mina lakh 10 sone du kime du ze job ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane 100 dollar arab ze Indiaram kedei ge invest tew gu lei ze kacheu de lei. Country kecham kechambe ze. Chimai ge Indiaram kedei gu body pei Prime Minister PM Narendra Modi ne Haryana Gurugram kacheube bam ge road show tew zai rally ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Prime Minister PM Narendra Modi gu road show zai rally bambe ziegene traffic policeme ne gari teime zai driverme hangge advisory ze du pei ntua gai de lei ze kacheu de lei. Ngkau kau gari mpui ze le zai ngkau kau gari mpui ze kam ta gu mi zai chirmuk chen chimai ge Prime Minister PM Narendra Modi ne Dwarka Express gari mpui ki kedibe National Highway gu du inauguration tew ze kelet petha ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ne Dwarka Expressway gu inauguration tew ze kelet petha tew nchi gai nibe ziegene kunta 1 tera bempui ge minute 30 riagumbe runne tat kai ta gu de lei ze sa lei. Helu tâtewme ramme ne peting ketibe gene movement tew ze bambe kakge ze nzimai ge Haryana ge ze penui ze gari tibe tew nsau ra hangge ngkeube hi ge Haryana policeme ne penui zi ze helu tâtewme kekieme du ze custody ge lu ni de lei ze kacheu de lei. Zai helu tâtewme ramme ne Punjab kane kunta kang 4 singne ze gari tibe du ze tat ra hangge pei mak ze chige penui ne kunta kang 4 gari tibe du ze jam tew de lei ze kacheu de lei. Zai helu tâtewme ramme ne gari tibe du ze jam tewbe ziegene gari tibe ge passenger bamme zai alia lia tebeitew nrui ra hangge gari ge chuame ramme benai helu tâtewme kakge zu kakleube ze chige pat de lei ze sa lei. Congress Party Leader Rahul Gandhi ne chunage Bharat Jodo Nyay Yatra tew ze bambe ge ze Bharat Jodo Nyay Yatra sau lu ze Indiaram kedei gu capital Delhi tau nang hanggene tat ti de lei ze kacheu de lei. Zai Bharat Jodo Nyay Yatra sau nibe ziegene Gujarat Sonnagar kacheube bam gu program zane cancel tew di de lei ze kacheu de lei. Zai namai kezingkeu zie kereu ze kena mai ge Maharashtra gene aize Bharat Jodo Nyay Yatra ze Congress Party Leader Rahul Gandhi ze pebaume ze ngau lu ze tewchu dai gu de lei ze sa lei. Anui haimena mepuimepeu tewme leine chirangge kanangbe zai namai keu i pepi bang ge ziemme mangka ge du haimena suge paulia gai kau de lei. Sukanya Samriddhi benai PPF ge account lat kai lume lei nane, mename gu du, mecha mename gu du lat kai lume lei nane, kachak rangkâng kecheîne leu se du, chibe account ge ze kai leu ge zaine, nang gu account ze ring zai nang gu account ze i gu lei kacheube ze, chiba gai kakdai de lei. Nang ne mau mak ketew ze Sukanya Samriddhi benai PPF ge account lat kai lu ze, peting gum ge kachak rangkâng kecheîne leu se du kai ra bambe ze, nang ne kai mak lei dezai nane, nang gu account ge ze kakleube ze, padau dui lei kacheube ze, haimena suge chitau gai kakdai de lei. Indiaram kedei ge ISROme ne Chandrayaan 3 mission hekeume lang gaibe gum ze wang kakadaibe tingkum kum changna ze ngkai mengeu ria ge Indiaram kedeime ne Samudrayaan mission du ze chunage tâtew tat che bambe ze tewkam gu lei ze Kiran Rijiju kacheube peu ne rang gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum changna ze ngkai medai Lok Sabha election suage ze ndamai ge Election Commission ge tâ nsi ze bambepeu Arun Goel kacheubepeu ne petâ bam ze sau ndi de lei. Zai chibe lam ge ze kezingkeu zie kereu ze mengeu mai dezaine appointment tew gu lei ze kacheu de lei. Chuna Election Commission ge ze ziemmena hangna nang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe hangge kezingkeu zie kereu ze mengeu mai dezaine Indiaram kedei gu body pei Prime Minister PM Narendra Modi du bam gu lei ze cheu zai chibe meeting tew ze ntau kaherobe mai dezaine Arun Goel bam ge du zai bamna bambe ge ze appointment tew dai gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge Election Commissionme mina hangna kezingkeu zie kereu mengeu mai dezaine ngau dai du gu lei ze sa lei. Rajasthan State ge naikum tingkum kum changna ze ngkai medai Lok Sabha election suage ze Congress Partyme je sau lu ze BJP ge ze mina hang ngkai mengeu sone du kieme ne join tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan State gu keraibe ting Chief Minister tewbepeu Ashok Gehlot zai Sachin Pilot taige bamna kesang ze bam zai penai gu cabinet ge tâ bam si ze bamme ramme ze du chunage Congress Party sau lu ze BJP ge ze join ze tew tat che lamui lei ze sa lei. West Bengal State ge TMCme ne naikum tingkum kum changna ze ngkai medai Lok Sabha election hanggene candidate list ze penui ne lupen chi gai nde lei ze kacheu de lei. YouTube du ze helit ra hanggene Elon Musk ne sa ze Smart TV gene du chunane pe gu X Twitter ze, zai pe gu X Twitter gu mami ze anui pidau dui de lei ze kacheu de lei. Haryana State Rewari kacheube bam ge nzimai ge gari poine car kena kat kezegi kahedaube gene mina hangserukme accident tew ze penui keringbe je kagai di de lei ze sa lei. America kedei Virginia kacheube bam ge plane crash tewbe gene mina hang mengeume penui keringbe je gagai di de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum changna ze ngkai medai Lok Sabha election ge ze BJPme ne ngam gu mei nung ne Congressme ne ngam gu mei kacheube ze comment section ge comment tew gai zai Congress ting ge tâtewbe ze ndai gu mei zai chuna BJP ting ge tâtew tat che bamme ze ndai gu mei kacheube ze du comment section ge comment tew kam gai rangge kiam gai de lei. Zai i ne ningnui haimena je comment tew ra kiam gaibe ziegene mimi ge du mâ ning nsia gai mak ra de lei. Kane leu se du nang gu comment zai nang mâ ning i kakesangbe nang ne comment tew gaibe ze mimi ge du kia gai lu ze penui hangge pelane kantuabe ngau le bui lei be ning tau de lei. Chibe ziegene comment tew rangge kiam kam gai de lei. Mai kezingkeu zie kereu ze kena tingkum kum changna ze ngkai medai hegî mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui nsangne ziemme mâ ngka ze pie gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena je kelum de lei.